She died. God have mercy upon us. He dey smoke igbo. This man. Hey, James, James. James. He dey smoke igbo. James. James, James. Bara James, James. Are you playing? What type of playing? James. Agam loŋ. Yöŋ, yöŋ ye kɔ looi le? Na de kɔc, yöŋ ëmën de cï rɔ looi. Ka bɛ̈r cï rɔm guɔr piny, yöŋ alueel James. Acï bɛk jɔr ku pïu cïn acï rɔm cɔɔr. Ku mɛ mala du. Yöŋ cï rɔ looi? Yöŋ miskila cï rɔ nɔm cɔ̈ɔ̈i? Jam le ɛn ba piŋ, yöŋ miskila? Agam loŋ mɛnh wan. Yöŋ, yöŋ? Kë ye tïŋ ke loi rɔ le, wan can amar cɔl, ca lueel, ca lëu wɛ̈t ya mar. Pali ka ka mar, kë nɔm cɔ̈ɔ̈i en kɔ bu piŋ. Wan amar ca lëu wo, wo pan atur piöl, jal a yitim. Awan ca wo tïŋ we kɔl ruru kɔ wan, en a cɔ̈ɔ̈i nɔm ro. Roŋ alan thïn. Aŋkök agam loŋ, aŋkök. Jiëŋ cï lit wöl, acïn jiëŋ ɣɔn, cïn jiëŋ ɣɔn thɛɛk. Jiëŋ cï lit wöl, käŋ tuɔɔc aliric, yen käŋ tuɔɔc ë Facebook. Kakë mïth thii akuc ë ke tuɔɔc ë Facebook. Kën acïn jiëŋ thɛɛk wään kën agam loŋ. Ɛn abär nɔm cɔk rɔm ë kök. Chai. Ku kï ka bäk dek agut të bäny cop. Raan ca la yök ë raan ruääi ɣɔn raan bï wo cieŋ, abï wo cieŋ. Yöŋ yen ë cer ka dïït piɛth ë jiëŋ, yen ë jiëŋ dhiëth. Yen ye dɔm yic ë telefon, ku thuur alir ku lɛ̈r aliric. Apuŋ de cïn akuan piŋ ke cï kɔc dït kɔn tuɔc. Ke kɔn bï agam loŋ. Yöŋ yen riŋ cï lip bɛ̈n. Yen apuŋ, yen adɔm ku thuur ku tɛ̈ɛ̈u aliric. Ku yen ë cer ka, yen ë jiëŋ, yen ë wöl. Bɛ̈ɛ̈r yen ë jiëŋ, bɛ̈ɛ̈r ëmɛn de kuan dɛ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r. Ku da ye jur thuɔɔu jur, bï jur jɔl a tïŋ kuan dɛ̈ŋ. Rëëc cï la kualic. Agam loŋ a cɔl nɔm ro. We paan atur piöl ku bäk döŋ. Ama raan kuan Bara piŋ yïn James. Man yïn wo tïŋ ale wo wicked. Ye kɔn biɛr, man yïn wo tïŋ ale wo wicked, wo dem piöl jan. Acie kuk jen ken wo gam. Wo de kueer wo jen. Kuk wo ya cu gam wo jen. Yïn James. Kënë ca bɛ la car yi wan ca tïŋi. So kë tɔ̈ yïn James, kënë tuai. Tuai wan ya piŋ de piny corona ku pandemic ku ŋoben yen kënë tuai. Kënë je. Yöŋ man ye atuany adï, man ye atuany adï agam loŋ? Cï ya atuany. Atïŋ ëman, tïŋ yen aliric. Ka apuŋ riŋ aliric. Ku të riŋ. Kë gak arëët ka apuŋ. Ye riŋ ëman. Bï ya atuany adï ye tuany loŋ. Kɔn apiŋ, kɔn apiŋ në jiëŋ ëbën kënë cï rɔt kɔ looi. Ka piŋ. Ëman da tïŋ riŋ thiin, tïŋ raan ëbën, tïŋ mɛnh ŋuc, ke nya dɔm cin. Ku woi, woi apiɛth ba daai, apiɛth ba nyin, ba nyin ku gɛrɔ woi nɔm apiɛth. Ke kamera ye tïŋ riŋ ke dɛ̈u enɔm. Apuŋ ye le thuu. Akɔp do ye tuany. Kënë bec. Bec. Wa thɛɛr kënë cï rɔ looi. Wa thɛɛr kënë cï rɔ looi. Ciet kuɛth kuɛth dït cï pan atur piɛn kuɛth. Ë bɔŋ wec. Acï tuɔc. Ye ŋa ye tuɔc? Yï kuɔn wan pan atur piɛn wan ke dhetem wan cï ke mar kuɔn. Cï ŋö bɛ looi? Yen bï wɔ ke kënë ŋiɛc. Yen bï wo mal kë wan tɔ̈ wo thïn yen bï ke kënë ŋiɛc. Yen kin bɛ thiëŋ wa bï ra gɔk. Wa tu ke ka thiëk. So yïn James yen cï ŋiɛc yïn. Agut këdäŋ atut dït la ke yen wa ka an cï jan. Ai raan döŋ jiëŋ ke döŋ. Ɛn akop. Aŋkök agam loŋ. Jokok jira no man. Tuany ke wiri tuany to. Agam loŋ. James. Lo de nom aden. Acha adere ko ko ten. James, James lo no. Wicked ajil yöŋ aŋ la thim ala no. Mi ko ca li yöŋ ti ko ca duot baai. Yöŋ cɔl amar. Ke le wan kɔc ajil we kɔc ajil. Kɔc ajil jiëŋ ke ka la we. Ko pan atu. James ko ca duot baai ya gɔŋ dir man ni nyaŋ dït ko ca duot. Ni ko gɔŋ e diop. Wan. Paan acï thɛ̈r wɔ ke. Bï kɔc mïth thii kuc. Bï ka puŋ athaau lir. Yen atɛɛr ba dek kɔc nɔm. Yen mïth kɔc ca. Ka piɔl pa wek wo kɔc dït yöŋ. Ë kënë wään luɔi ye röt. Ala wo yöt dum na. Wo pol dum na. Chai. Video ye jɔ tɛɛk ye lɔ wo ŋɛk ku daŋ kɔc, wo ŋɛk ku daŋ kɔc. Awën arɛ̈ɛ̈u atuthi, awën ke video jɔ bɛ̈i. Ku jɔ nyuɔth ɛn. Ku nyuɔth atuthi. Ku tïŋ atuthi yele. Rem kɔn kuak. Wala yïn kuak. Wala kënë ca ŋic. Lo ŋic kënë mɛnh ë telefon. Ku wan ë kënë mɛnh atuthi. Ko ŋic luel kënë dhiëni. Ŋö bï jɔ looi man James, ŋö bï jɔ looi man James, man James jal raan tuk jɔ kok aci cï rɔ kɔ looi no. Der ba ŋic, kë ye tïŋ, kë ye tïŋ looi rɔmɛn. Cï man yen atɔ̈ ke cï kuany, man ye luel. Der ya. Bï jɔ kok man der, ye kuan no ba jɔ lo ye kuan cï jiëŋ. Kuan cï jiëŋ aba ye kuan no. Ala ba ro yom ya kɔ ya pom dadu ke ka yuku muk acïn. Acï ke ba tuɔc. Ala ba ka lo ye. Kë nyɛ yïn aliu, kë nyɛ ye ba ca aliu. Wɛ̈t, wɛ̈t agam loŋ, wɛ̈t aril wewek. Yen alueel kɔc dït ɣɔn thɛɛr, ku luelkï man cï wo jɔ dhiëth ë jɔ̈u, eeŋö bï jɔ̈u kɔ dhiëth? Man cï wo jɔ bɛ dhiëth ë kɔc apuŋ puɔc. Ku da ke ke kɔc apuŋ puɔc, eeŋö bï ke dhiëth? Të jien awe. Aŋö bï looi man James? Ë ke ye tïŋ wek agam loŋ. Ku ya James, ya ke tïŋ ku bï looi. Acï këdï tɔ̈ thïn, ba ca röt dhuɔ̈k baai. Ku man bï röt dhuɔ̈k baai, yen akɔɔr bï lɔ caal, yen akɔɔr bï lɔ government, ku bï yen, ku bï tɔ̈. Ai, nɔm thii dɔm telephone mɛnhdu. Ku telephone du, ku mar ke tarap de nɔm, ku tany ke nïm. Ku jɛ amɛn go ya däŋ mar tarap de nɔm. Mɛn ya dädu. Ɔnɔ raan kɔɔr bï lɔ̈ŋ rin, raan ke diaar nyan cï gak. Moses. Diaar Moses akɔɔr mar lɔ̈ŋ rin. Ya raan dɛ̈t bï lɔ̈ŋ looi ya. Cal mɛn dɛn, yen akom gɔu yic tök, acï cïn acuit. Bï ben acuit. Nyan cï gak alɛ̈ŋ. Akɔɔr bï lɔ̈ŋ. Cien të tïŋ woi, yen të yöö. Cïn mɛn atuthi ma yöku, nyan cï gak kɔ̈k. Chai! So yïn jënë kɔɔr Dubai. Dubai. Abi wan ë ben tɔc. So dhuk röt baai. Abi wan agɔŋ nyaŋ atɔ̈. Ben tɔc. Am dhuk. Ben ma biu. Ma cïn.